Ju ju pattoro suru, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Gelle hille 1 tarik July 2024-ot Hollongi Airport Rehabilitation Scheme-or team-uno representative Arunachal Pradesh-or Governor Lieutenant General KT Parnaik-ore ekkan memorandum submit gocchon. Tara Governor-bore request gocchonde te Chief Vigilance Officer Arunachal Pradesh-ore instruct guri do, Papum Pare district-or Deputy Commissioner-e je Technical Board-o report-tan Special Investigation Cell-ore, SIC-re submit no gorer hinei, jiyenottei SIC-e je Hollongi scheme-an investigation gorer siyen delay or. Tara Governor-bore iyeno janiyon, Deputy Commissioner Papum Pare district-or SIC-r IO-bo tin polla reminder dineyo Technical Board-o report-tan ejo song submit no gore. SIC-e Hollongi Airport project-or je corruption oye, 27 crore 51 lakh tenga, jiyan sorkare victim-unottei sanction gocche. Hollongi Airport Rehabilitation Scheme-or je 27 crore 51 lakh tenga corruption oye, criminal misappropriation oye, ei siyan SIC-e FIR register gocche aro investigation-an gorer. Tumi bekkune hobor po, Hollongi Airport project-ottei 156 Changma families displace oyon. Tara rehabilitation aro resettlement-ottei state sorkare 27 crore 51 lakh tenga sanction gocche. Ei se tengagunottun hoyekko Chakma leader sorkari official loi milinei hedonnoi. Ei 156 Changma victim-unor families 1964-ot Kaptai Dam-o East Pakistan-ot sidu displace oyon. 10 tarik March 2021-ot victim-une Chakma Rehabilitation and Resettlement Committee-r office bearers Bijoy Ranjan Chakma, Sambasur Chakma, Dharma Chakma aro tara somajje against-e complaint file gocchon. SIC-e FIR-an register gorana pore investigation ikkunu gorer Hollongi scheme-anor. SIC-e 12 tarik March 2024-or status report-ot ek ekkan je arop lagiyon victim-une je 27 crore 51 lakh tenga corruption oye guri, ei sini SIC-e ta status report-ot bekkani confirm gocche. SIC-r status report-e aro hoyede je DPR-or specification elo RR component-ani, ei sini bina approval sara RR committee-e gorani baneye. DPR-ot janne guri banebar hoda elo, ei siyan deviate gurinei tara gorani baneyon, tara ijebe guri. Te status report-e aro hoyede RR committee-e hono designated ba recognized company engage no gore RR component-ani execute guribatte. Tara hijecche guri construction-ani gocchon, tara ijebe guri unorganized manner-e. Aro je horoj oye gorani banade, siyanir hono proper bill tara maintain no goron. Je bill-ani tara degiyon, maximum bill olakke sini nokoli. Bana hoyekkani bill-ot je payment slip elo, sinir tara invoice degiyon, jinir GST deduction oye. Hintu se matrabo olode bahut hom. Ei siye SIC-r status report-tane hoide RR committee member-une deliberately tara negligently ham gocchon, tengaun corruption guribatte. Se loge SIC-e ta status report-ot hoyede district administration-e yo je RR committee member-une RR scheme-or various component execute gotte siye properly supervise no gore. Status report-tane iyano hoye Bijoy Ranjan Chakma, Sambajur Chakma aro Dharma Chakma tara 3 crore 72 lakh tenga withdraw gocchon volunteer-or honorarium dibatte. Jiyan tara degiyonne 7 tarik February 2020-ttun duri 29 December 2020 moddhe tara horoj gocchon guri claim gocchon. Hintu SIC report-tane, status report-tane hoide sanne volunteer-ore honorarium dibatte hono provision nei RR scheme-o under-e. Ei singiri tara 27 crore 51 lakh tenga jigun sorkare sanction gocche, siyottun crore crore tenga mari heyon. Aro properly tara horoj gocchon guri sanne hono tara proof di nw paron. SIC-e ta findings-ot siyen peye. Te SIC-e ta status report-ot aro hoyede Bijoy Ranjan Chakma jiyen te claim gorer je hamani tara gocchon, siyenir hono facts ba proof te di nw pare. Siye clearly iyen dega jai tara tengaun mari heyon guri, siyenor hono doubt nei guri SIC status report-tanot hoye. Te SIC aro latest status report submit gocche Guwahati High Court-ot Itanagar bench-ot, jiyen ekkan PIL soler, PIL number 17/2021-ot, jiyen SIC-r inquiry officer-bo investigate gorer. Ei se latest status report-tanot SIC-r IO-bo hoyede, 29 tarik April 2024-o song te Deputy Commissioner Papum Pare-re tinen reminder diye, Technical Board-o report-tan submit guribatte. Hintu ejo song se report-tan DC-bo submit no gore. Ei se IO-bo kodore janiyede, te Hollongi scheme-anor jiyen investigation soler, ei siyanotte agbari no parer ar. Te gelle helle je Hollongi victim-uno representative-une Governor-ore ekkan memorandum don. Ei siyottun Chakma Reporter-e Sanjay Chakma, Chakma Displaced Family Justice Demand Committee-r General Secretary, tar loi hoda hoye, ei siyan ami ekka suni sei, tara hitte Governor-o sidu approach oi peyon. Ami Governor office-ot memorandum submit gocchi de karon olode police-o je nahi tin pola olo DC-ttun technical report-tan mane maette, je nahi DC-bo mane police-ore hissu uttor no de, sette ami Governor office-ot jiye. Te ekko ami hobor peye de SIC hobor dede technical report-tan mane submit oye. Te aja guri ami je nahi investigation age jadi mane sej obo guri. E Hollongi scheme-anor aro judi update ele siyan ami janei dibongi. Te iddur hoinei ecche ei report-tan iyot sej gurim. Te bekkunore aro ekkola ju ju aro patturu turu.